चिकन subject एम पढ़ाव तना? English. English एम पढ़ाव तना? या। देखि काजी मे English ते I don't know माने चिना? आञ काञ अदाना। पैसा खर्चा केतेञ पढ़ाव रेम ते नेयाओ काम काजी दई। तो जुड़ी को नेन comedy video लेल केते इसु पे रासा जना मेन्ते आलिंग उड़ु। तो आलिंग नेन video रे नेन काजी ते आलिंग नाम तना ची Instagram रे हो ची, YouTube रे हो ची, Facebook रे हो एन video viral ओकोना ची एटा होको ताते जुका different तइने। तो नेन video रे बु लेल दई जना अकिन, अया नाना ओड़ो अया जाइ तेलो video खास केते किन बाई तना। तो comedy video किन बाई तना, इना मेन्ते अकिन video रे इमिन पूरे view मिन सेनो तना। ओड़ो अबु जुदि normal video बाई ची, face देखा केते दुरेंग नोए अबु ची जालेकन पोंदा सुकु केते बु time pass video बाई, इंका रेदो video viral ते chance बानो। Video इना viral ओआ ची होको इना को सुकुए ची ओकोना सोबेन होको ताते जुका different। इना मेन्ते बु कोशिश ची सोबेन होको ताते जुका different बाई नतिन। एंडे इना video viral ओआ। इना का ची dance रे इना video viral ओआ ची चेहरा सुंदर इना video viral ओआ, इंका जान काजी का गे video viral ओआ, लेकिन सोबेन होको ताते जुका एटा content। इना मेन्ते तो तिसिंग जागर केते होको पैसा को नाला तना। दुरेंग केतेयो, dance केतेयो, ओड़ो एसु पूरे होको के help केतेयो पैसा को नाला तना। एन हिसाब ते अबु जालेकन content बागे केते, जुदि अबु एटा होको ताते different जुदि content बु बाई एन्दो अबु video viral ओ ते पूरे chances तइने। तो निकिन अकिन जाइए नाते video किन बाई तना। तो निकिन के अबु हो video जेतु किन बाई तन हिसाब ते जुकन अबु support किने, ओड़ो अकिन support रेया जरूरत मेना। ओड़ो video बानी किन बाई तन हिसाब ते अबु हो समाज रे होको बिटना ते बाई नती को बिगी, तो निकिन बाई तन हिसाब ते निकिन अबु पाते जुका support जरूर बु एमा किने। ने Insta रेया ID होबा अकना ओए जेराई मेन्ते। तो अकिन के लेल के किन ते जुका बु support नो किने।